ཅེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དུས་ཡུན་རིང་ཞིག་གི་མཚམས་སུ་སྟིང་ནེ་དེ་རིང་ང་དང་གཟའ་ཉི་མ་ཡིན་མཁན་པོ་བཞག་སེ། དེ་རིང་ང་ཉེ་ཞ་སྐུ་མདུན་ལ་ཡང་གློག་ཐུང་ཆུང་ཅིག་ཁུར་རེ་མཇལ་ཅེས་སི་སྐབས་ཐོབ། དེ་རིང་སང་སྔན་མ་གློག་ཐུང་པོ། དེ་རིང་ངས་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་ཆོས་ཡུལ་ཟངས་དཀར་རི་ལུང་པའི་ནང་ང་དང་སྤི་ཏི་ནེ་ལོ་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་ སྐུ་ཕྲེང་17་པ་ཡོད་མཁན། ཡང་དེ་སྟིང་ནེ་ཁོང་ཡང་སྲིད་18་པ་ཟངས་དཀར་ལ་ཕེབས་མཁན་ནི་ཡང་ཁོང་ངི་མ་དད་པ་ཅན་དད་སྣང་ཅན་ནང་མཉམ་པོ་མི་གུན་ནི་ཁོང་ང་ཞུས་མཁན་ནང་བཞིན། ཁོང་ངི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་མ་བཟང་པོ་ཧ་ལས་ཤེས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མཛད་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་དེ་ནེ་ཉེ་ཞ་སྐུ་མདུན་ལ་ངས་གློག་ཐུང་གཉིས་སི་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་པིན། འི་གཞུང་ང་ཁེ་ནང་མ་ན་མ་མི་མང་པོ་ཞིག་གི་སི་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་སྐོར་ལ་རང་ ཅི་ཏོང་ཞིག་ཤོད་མོ་ལེ། མ་ན་མ་ཞ་ས་མང་པོ་ཞིག་ལེ། ང་ང་དང་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་གི་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་ཅེས་སི་ཁོང་སྐོར་ལ་མ་ཞ་ས་ཁག་ཅན་ཁག་ཅན་ལེ། སྤེ་ར་ཁག་ཅན་ཁག་ཅན་ལེ། འཚལ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་པིན། ཨིན་ནའང་ཅང་ཁོ་རང་མ་ཐོབ་པ་ན། ཨ་བ་མུ་རུབ་རྣམ་རྒྱལ་ལེ་ཁོང་རང་ཝན་ལ་ན་བཞུགས་སེ་ནོག། མཁས་པའི་མཆོག་གྱུར་བཞུགས་སེ་ནོག། ང་ཏི་ལ་དྭགས་ན་ཁོ་རང་ལོ་ཙཱ་བ་མན། ཁོང་ཡང་ཅི་ཏོང་རེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ཡོད་འགྲོ། ཝན་ལེ་བློན་པོའི་སྐོར་ལ་ཡུ་ཊུབ་ནང་དེ་ཚང་མའི་ནང་བཙལ་པ། དེ་ནང་ཅང་ཨ་ཟུག་ཞིག་མ་ན་མ་ཐོབ། རྒྱལ་རབས་རེ་དེ་ཟུག་རེ་ལྟ་བ་སྟུ་མེ་རེ་ཨིན་ངོ་རང་ངོ་ན་ཚ་རིག་རེ་ལྟ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་པིན། དེ་ནང་མིན། གུ་གུ་ལིང་ཅོས། དེ་ནང་ཅང་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་སྐོར་ལ་ཙམ་ཞིག་ཐོབ་པ་མིན། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་སྐོར་ལ་ཞུས་ན། དེ་རིང་ང་རང་ངི་མེས་པོ་རེ་རྒད་པོ་རེ་སྔན་མའི་མི་རེ་དེ་ཟུག་རེ་ཁོང་ཞལ་ལྟ་ང་ག་ཟུག་ཞིག་ཚོར། ཁོང་ཅི་གསུང་བ་མཛད། ང་ཅི་ཚོར་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་སྐོར་ལ། དེ་ནའོ་ཁེ་ནང་ང་ཉེ་ཞ་ན་དེ་རིང་མང་ཉུང་ཅིག་ཞུ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཨིན། སྐྱོད་པ་སང་ན་འི་བོ་ཁེ་ནང་དཔེ་ཆ་དེབས་རྒྱལ་རབས་དེ་ཟུག་གི་ཀ་ནེ་ལྟ་མཁན་སིལ་མཁན་ཡང་ང་དུ་ཁེ་ནང་ང་ཟེར་མཁན་བོ་ཁེ་ནང་ཏན་ཏན་ཨིན་ནོག། ཐག་ཆོད་དེ་ཉན་ཅེས་རྩ་བ་ནེ་མེད་ད་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ང་རང་ཚོར་མཁན་རེ་ཉེ་ཞ་ན་སྐུ་མདུན་ལ་ང་ཤད་ཨིན། ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཁེ་ནང་མ་དཔའ་བོ་མ་ཁྱོ་ག། དེ་ནེ་མ་མི་ཟིལ་ཅན། མ་མི་ཁེ་ནང་རྔམ་ཤན། དེ་ནེ་བློན་པོ་ཅིག་ཅིག་རྒྱལ་པོའི་བཞུགས་སེ་ཨིན་ཀྱག། ག་རྒྱལ་པོའི་དུས་ཨིན་དེ་བོ་ང་ཤད་རྒྱུ་མེད། ཨིན་ནའང་ཝན་ལེ་བློན་པོ་བཞུགས་མཁན་བོ་ཁེ་ནང་མ་ང་དང་ཚང་མ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་མ་སྐད་གྲགས་ཅན་ནོག། དེ་ནེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཁོང་རང་མ་མི་ཟིལ་ཅན་མི་དཔའ་ཅན་ནང་ང་དང་བཞུགས་པ་ཚང་མ་ང་ཚོར་ཅེས་ལ་ཁེ་ནང་ དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཡང་བློན་པོ་ཚང་མའི་ནང་ཙ་པིག་ཁོང་ཡང་མི་འགྲིག་ཅེས་ན་ང་དང་མི་ཟེར་མཁན་བོ་ཙ་པིག་ཆ་ནོག་ཧ་ལ། ཕྱི་མ་ཐག་ཆད་ཅེས་ནང་དེ་ཟུག་གི་ང་ལུགས་ཤིག་ཁེ་ནང་ཝན་ལེ་བློན་པོ་སྐུ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ་ཡོད་ཐིག་ར་ཧ་ལ། ཡོད་པ་སང་ན་ནམ་དེ་ནེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཨ་ཁེ་ནང་རྒྱལ་པོའི་ཕྱོགས་ནེ་བཀའ་སླེབས་ནང་ད་སྤེ་ར་མ་ཁག་ཅན་ཁག་ཅན་དེ་ཟུག་རེ་ཁེ་ནང་ཐག་ཆད་ད་སང་སྔན་ལ་དེ་ནེ་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ནང་བཀའ་གྲོས་གསུང་གྲོས་མཛད་དགོས་ཤེས་པོ་དེ་ཙ་ནང་དག་ས་ང་དང་ཅོ་ནོག་པ། ད་མི་ཊིང་ཟེར་རེ་ད་སེ་མི་ནར་ཟེར་རེ། ད་ང་དང་ཟུག་ཅོ་ནོག་པ། དེ་ཙོགས་ལ་ཁེ་ནང་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ནང་དེ་ནེ་རང་ངི་རྒྱལ་ཁབ་བི་སྐོར་ལ་ཁེ་ནང་སྤེ་ར་རྩ་ཅན་ལེ་ཐག་ཆད་ད་སང་སྔན་ལ་སྔན་མེ་དུས་དང་དེ་ནེ་མཁས་པ་ཚང་མ་འདུ་ཅེས། བློན་པོ་ཚང་མ་འདུ་ཅེས། དྲག་ཤོས་ཚང་མ་འདུ་ཅེས། དེ་ནེ་བཀའ་གྲོས་མཛད་ཅེས། གསུང་གྲོས་མཛད་ཅེས། དེ་ཚིར་ཀ་ཁེ་ནང་སྔན་མེ་དུས་ལ་ཡོད་པ་སང་ན་ནམ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཨ་ཁེ་ནང་གླེ་ན་ཡ་བ་སྒོ་ན་ཨིན་ན་ག་ན་ན་རྒྱལ་པོའི་བཀའ་སླེབས་ན་དེ་ནེ་ཁོང་ཕེབས་སེ་ཀྱག། ཝན་ལ་ན་ཁོ་རྟ་ཁེ་ན་མ་ང་ཅན་ཇོད་ཀྱག་ཇོད། ཝན་ལེ་བློན་པོའི་ཆིབས་རྟ། ཁོང་སྔ་ཏོག་བཀག་བཞེངས་སེ་ནང་སྐྱོད་ན་ཤི་ནན་ཚག་པ་ཁེ་ན་མ་ལ་ད་རུ་ཐང་ང་སླེབ་བེད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་བ་རེད། རྟ་ལ་ཁེ་ན་ནང་ཁུག་ན་ཕུར་བི་གཤོག་པ་ཡོད་ཟེར་རེ་ང་ཏང་ཟེར་འདུག་བ་ལ། ས་ཚེས་པ་གསུམ་ངུ་ནི་ཞག་ང་ཏང་དེ་ལྟར་རྟ་རྒྱུག་བཏང་ས་ན་རྟ་ཁེ་ན་ནང་ཁུག་ན་གཤོག་པ་འཁྲུངས་ས་ནོག་ཟེར་རེ། ད་གཤོག་པ་ད་ཅི་འཁྲུངས་ཟེར་པ་ཡིན་ན་རྟ་མ་ང་ཅན་ཅིག་ཝན་ལེ་བློན་པོ་བདེན་པས་དེ་ནི། ཡོད་ཀ་ནི་ཨོ་དི་དི་ན་སུ་ཡང་ཁོ་ཞལ་ལྟ་ཤ་ད་ད་འདུག་ཡ། སྐྱོད་པ་ཚང་ན་ཝན་ལ་ན་སྔ་ཏོག་བཀག་བཞེངས་སེ་ནང་ཕྱག་སེ་ལེ་ནང་ཝན་ལེ་བློན་པོ་རང་རྟ་ཆིབས་སེ་གླེ་ཡ་མི་ཊིང་ང་ཕེབས་ན། དེ་ནི་དག་ས་ང་ཏང་ད་རུ་རྒྱུག་ག་ད་རུ་ཐང་ཡིན་དེ་ངོ་ཤ། དེ་ནས་ཕོ་ལོང་འཇིགས་མ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག། དེ་ཕོ་ལོང་ཆེན་མོ་ག་ཁེ་ན་དེ་ནས་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་ཁེ་ན་འུ་སུར་རྡུང་ས་ནང་ཟེར་ན་འདོན་ས་ཟེར་རེ། འོ་དེ་ཕོ་ལོང་པི་ཁ་དེ་ནས་ཤི་ནན་གོར་གོར་ལ་དེར་མ་ན་ཝན་ལ་ན་ལེ་ཡ་ལྷེབས་བཏང་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་ཀ་འུ་སུར་རྡུང་སེ་ཤི་ནན་གྱི་སྐྱིད་པེག་ཟ་དེ་ཁུ་རེ་རྣམས་སུ་སྐྱོད་ཀན་པོ་འོ་དེ་ད་རུ་ཐང་ཡིན་དེ་རྒྱུ་ཡི་ཀ་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་སེར་ན་འདོན་ཚ་ཟེར་ཀ་ནས་ཕོ་ལོང་པི་ཁ། དེ་ནས་འདོན་ནས་ནང་དེ་ནས་ཁོང་ལེ་ཡ་ཕེབས་ཚེ་རྒྱག་ཟེར་བ་ལེ། སྐྱོད་པ་དུས་གཅིག་གཅིག་གི་ལན་གཅིག་ཡིན་ན་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཨ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོའི་བཀའ་ལྷེབ། མི་ཏིང་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་ཨ་ཁེ་ན་བོ་ར་ཟ་དེ་ཡོད་པ་སང་ན་བློན་པོ་ཡིན་ན་ཕེབས། ཨ་ལེ་ཡ་ལེབ་ཚེ་ནང་ག་ནང་བི་ན་རྒྱལ་པོའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཁེ་ནང་དེ་མི་ཏིང་པོ་ཚོགས་ཤ་ཡིན། ད་དེ་ན་ཁེ་ན་རང་རང་འོས་འབབ་པི་ཨི་ག་རེ་བློན་པོའི་ག་ཟུག་གི་ཚིར་གྱི་ཀ་བཞུགས་ན་བཞུགས་ཤ་དེ་གྲལ་ཞིག་ཚིར་ཅིག་སུ་ལྟག་ག་འདུག་ཅང་སུ་ཡོག་ག་འདུག་ཅང་སུ་གར་བཞུགས་ཤ་ནི་དེ་ཟུག་གི་ཚིར་ཀེག་ཚིར་ཀེག་ཁེ་ན་སྣང་མེད་དུ་ཡོང་དགོས་པ། འོ་དེ་ཚིར་ཀ་ནང་བཞིན་ཅིག་མ་བཅོ་ཨ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཁེ་ན་ཁྲེལ་བ་བཅོ་ཅ་པའི་མིང་ནང་མ་འགྲིག་མཁན་མ་རན་མཁན་མ་མཐུན་མཁན། ཡང་བློན་པོ་རེ་ཟ་དེ་ནང་སུ་ཟ་དེ་ནང་། ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཁེ་ན་ཨི་ཀ་རོ་སུམ་རོ་སི་ཕི་ཡ་བོ་ཤད་མེ་ནི་ཁོང་བཞུགས་སེ་དེ་གདན་པོ་མ་ན་མེད་མཁན་བཅོས་སེ་མ་ན་ཁོང་བཞུགས་སེ་མང་པོ་ར་ཚང་མ་ཙག་ཙག་བཅོས་སེ་ཚང་སེ་བཞུགས་སེ་པ་སང་ན་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཅབ་ལེབ་སེ་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཇུ་ཞུས། ཨི་བོ་ལ་གཟིགས། ཨ་བོ་ལ་གཟིགས། གཟིགས་པ་ཁོང་ངི་ཁེ་ན་བཞུགས་སའི་གདན་པོ་གནས་པོ་ཁེ་ན་བོ་རེ་མེད་པ་ས་ན། ཨི་སང་ཀ་ང་ཚོ་ཅན་ནོག་ན་ཚོ་ཁོང་ཐུགས་ལ་དགོངས་སྐྱག་བློན་པོ། བློན་པོ་ཞུན་དག་ཅོས་ཏེ་གཟིགས་པ་ས་ན་ཕར་ཚུར་གཡས་གཡོན་ཚང་མ་ཞུན་དག་ཚང་མ་གཟིགས་པ། ཁོང་ག་ཀ་བཞུགས་དགོས་ཤ་ཡིན་ག་ཀ་འོས་པ་ཡིན། དེ་ཀ་ཁེ་ན་ཁོང་ངི་ཕི་ཡ་གནས་ཡང་ན་ཇ་ག་བོ་རེ་མེད་པ་སང་ན། དེ་ནི་ཁོང་དེ་ཀ་ན་བིང་སེ་སྐྱོད་དེ། ཁོང་རྟ་ག་རུ་བོ་རེ་དེ་རྟའི་ཀ་ན་རྟའི་སྒ་ཁོང་ཟེར་ང་ཏང་སྒ་ཁོང་། ང་ཏང་རྟའི་མ་ཏན་མ་ཤོག་ཟེར་རེ། རྟའི་ང་ཏང་ཡབ་ཆ་ལ་ཁེ་ན་སང་མེད་ས་ན་དེ་ནི་ཀ་ལིན་ཉོ་བ་མི་འདུག་ག་ལེ། ཀ་ལིན་ཅིག་ཅིག་སྒའི་ཡོག་པོ་ལ་རིང་མོ་རེ། དེ་ནི་ཀ་ལིན་ཅིག་ཅིག་སྒ་ཁོང་སྒའི་ལྟག་པི་ཀ་ཆུན་ཅིག་གྲུབ་ཞིག་དེ་ནི་རྒྱུག་ག་ཁེ་ན་རྟའི་རྒྱུག་ལེ་ཟེར་ཡང་། རྟའི་སྤི་ངོ་ལ་སྔ་མ་ཚག་པ་ཡང་ང་ཚང་རྒྱུག་ལེ་ཡོང་བ་ནོག། འོ་དེ་སྣ་གསུམ་མེད་ཁ་མེད་རྟའི་སྔན་མེ་ང་ཏང་གཟིགས་ན། རྟ་ཁེ་ན་ང་ཏང་གཟབ་ན། དེ་ནས་མ་ཏན་མ་ཤོག་རྒྱུག་ལེ། སྒ་ཁོང་། དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ང་ཏང་ཤེས་དགོས་ཤ་ཤོད་པ་འོ་དེ་སྒ་ཁོང་། སྒ་ཁུ་རི་ཀ་སེ་གལ་ཟེར་ནོག་པ་ལ་ང་ཏང་ལྟག་པི་ཀ་ཁེ་ན་ཀ་ལིན་ཅིག་ང་ཏང་ཚུང་ཚེག་ཡོང་བ། དེའོ་ཅབ་རྣམས་སེ་སྐྱོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ག་ལེ་སྟེག་སྟག་མིན་ན། དེའོ་རྣམས་སེ་སྐྱོད་དེ་ནང་ཨ་སྒོ་ན་སྐྱོད་ཙ་ན་ཅིག་ཡིན་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁྲི་ཁུ་རྣམས་སེ་སྐྱོད་ཀྱག་པ། ང་ཏང་དཀར་ཚོགས་ཚོགས་ཁྲི་ཆེན་མོ་ར་ལི། སྐྱོད་པ་ལ། འོ་དེའོ་ཁེ་ན་ཅིག་ཕིང་ཚེ་ནང་ཏེག་ཏེང་སྤ་སང་ན་པད་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཏི་མི་ཅི་ཅོ་ཟེར་ཁོང་ཚོ་པད་འདྲོག་སྐྱག་ལ་འདུག་ཡིན་ན་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་སུ་ག་དེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཏི་ཕང་ཅན་ནང་བློན་པོ་ཨ་ཏི་ཕང་ཅན་ནང་ཡང་མི་ཡ་མ་ཕ་མ་མཛད་སྐྱག་ཨ་ཚོགས་ཁང་པི་ཁེ་ན་སྐེ་ཀ་ཁེ་ན་ཁད། ཏི་ཨ་ཀ་ཁད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། ཤེད་ན་ཨི་ཀ་རྒྱས་པ་སོང་ན་ཁད། ཨ་ཚོགས་ཁང་པི་སྐེ་ཀ་ཁེ་ན་ཏི་ཁད་ཡང་སྐྱག་ནི་ར་ལེ། ཨེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཀ་ཁེ་ན་རང་རྟའི་སྒ་ཁོང་པོ་ཅབ་བཏང་སེ་ནང་འོ་ཏེ་ཀ་ཕོ་ཏེ་འདུག་སེ་ནང་ཡང་རྒྱལ་པོ་ཁེན་ཕྱག་འཚལ་ཉེ་རི་ཀ་བྱུང་ཅི་ཕི་ཡ་བ་ལ་ཟ་སེ་ནི་རེ། དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཁེ་ན་ཁོང་ཞུ་བ་ཕུལ་སྐྱག་ནི་པད། བློན་པོ་ནང་ཏེ་སང་ལ་མ་ཧ་ལས་སྐྱག་ནི། འོ་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཁེ་ན་མི་མ་རྩལ་ཅན་སྟོབས་ཅན། མ་ང་ཅན་ཅིག་བཞུགས་ཀ་ནི་སྤེ་ར་སལ་དུག་ཡ། ཏེ་རེ་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་ནང་རེ་རག་ལ་སེ་ང་ཡང་རུང་ཅིག་ཅིག་ཚོད། ཏེ་རེ་ཁོང་ངི་ཕྱིས་པོ་ཁེ་ན་ང་ད་རེ་ཟེར་ཀན་ནང་བཞིན་ན་མ་ཤེད་ཅན་མ་རྩལ་ཅན་ནང་མ་ང་ཅན་ཡོད་པ། ལན་ཅིག་དག་སེ་ང་ཏང་ཨ་ལྕི་ཟམ་པའི་ཨ་ལྕི་སྐོར་ཟེར་དུག་པ། ད་ཏེ་ན་ཟམ་པ་ཁུལ་པོ་ཨིན་ཀྱག་ཨིན་ཆ། ཨ་ལྕི་སྐོར་ཨིན་ན་ཁེ་ན་ཀ་བོ་ཞིག་ན་ཡོང་སེ་ནང་གཙང་པོའི་ཆུའི་ནང་ཁེ་ན་ཀབ་ཙེ་ཡོང་སེ་ཡོང་ཡ། ཀབ་ཙེ་ཟེར་ཁན་ན་ད་ང་བསམ་ན་ཀབ་ཙེ་དག་ས་ང་ཏང་ཨིན་ཟེར་ཆུ་སྲིན་ལ་ཟེར་ཨིན་ཟེར་བ་ནི་མ་གར་མཆ། ཨ་ད་ཀོར་ཀོ་ཌའིལ་ཟེར་ཆ་མེད་ན། འོ་ཏེ་འོ་ཆུ་སྲིན་ཅིག་མ་གར་མཆ་ཀ་བོ་ཞིག་ན་འབྲེལ་ཡོང་སེ་ནང་འོ་ཏེ་དཀར་ཟས་འདི་ཨ་ལྕི་སྐོར་རི་ན་མ་གར་མཆ་ཡོང་སེ། ཏེ་ཀ་ཁེན་ན་ཏུ་རོ་རེ་མི་རེ་འདི་ཟུའང་མ་འཇིགས་མོ་སོང་སེ་ཏུ་རོ་རེ་ཟུམ་སེ་ཁྱེར་རེ་ཆུའི་ནང་ཁྱེར་དུག། མ་ན་སེམས་ཅན་ཅིག་མ་ན་འཇིགས་ཤ་ཞིག་འདི་ཟུག་ཞིག་དུག་ཟེར་རེ། མ་སྐད་གྲགས་ཁྱེར་བ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་སུའང་མཐོང་མ་མཐོང་། ཡོད་ནི་དུག་འདི་ན་རེས་པ། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་ཆིབས་པོ་ལ་པད། མ་ན་འཇིགས་མ་ན་མ་ན་ཏེ་གཟུགས་པོ་གང་མ་ན་པད་གང་མ་སང་མ་ན་པད་སྣམ་བུ་ཧྲིལ་ལེ་ནང་འོ་ཏེ་དཀར་ཟས་སྐོར་རི་ཆུའི་ནང་ཁེན་ན་ཕུད་བཏངས་པ་སང་ན་རྟ་ཨིན་ན་སྐྱ་ལེ་འོང་སེ་ཕར་ཀ་སོང་པ། འོ་ཏེ་ཀབ་ཙེ། ཏེ་ནེ་རྟ་ལ་ཐམ་ཤ་ཅོ་སེ་ནང་སྣམ་བུ་ལ་ཐམ་པ་སྣམ་བུའི་ནང་སོ་ཁ་ལེ་ནང་རྟ་ཀོ་ཤུགས་ཅན་ཡོད་ཀ་ན་ཧྲར་འོང་ད་བིང་སོང་པ། འོ་ཏེ་ཏེ་ཀབ་ཙེ་ཁེན་ན་ཆུའི་ནང་ཕིན་སེ་ཁྱོང་སེ། ཏེ་ནེ་མི་ཚང་མ་རྡོ་བཏང་སེ་འོ་ཏེ་ཀ་འོ་ཏེ་ཀབ་ཙེ་སལ་སྐ་ལོག་ཟེར་ཁན་ཏོ་ཙོགས་སེ་ཡང་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ཡང་ང་མ་ང་ཏེ་ཕྱི་མི་རེ་ཀ་ན་ཚོར། ང་ཞི་མེ་མེ་ལེ་ཁོ་རང་སང་ཤ་ད་ཛད་དུག། ཏེ་ཙོགས་ལ་ད་ཕར་ཁེ་ཏང་གོ་མེ་མེ་ཆོས་པེ་ལེ་ཤ་ད་ཛད་དུག། ཀན་ནེ་མི་རེ་ཀ་ན་ཝན་ལེ་བློན་པོའི་ཆིབས་ནང་རག་ལ་སྐ་ནེ་འོ་ཙོགས་སེ་རུང་ཞིག་ང་ཚོར་ཡ། ཏེ་ནེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་སྟིང་ན་འཇུག་འཇུག་བ་ཁེན་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་མ་ན་ང་ད་རེས་སང་ད་ཞུས་ཀ་ནང་བཞིན་ཁོང་རང་ཡང་མི་དབང་ཅན་ནང་མ་རྩ་ཅན་ནང་མ་སྤེ་ར་བཏང་ཅ་ལ་མཁས་པ་ནང་ཏེ་ནེ་ཡང་དོན་དག་མེད་ཁན་ཁོང་ཏེ་ནེ་ ཉན་ན་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། ད་ལུ་ཞལ་ལྟ་མོལ་གོ་ཤ་ཏེ་བོ་ཁེན་ན་ཚད་མེད་པ་རྒྱལ་པོ་ཨིན་ཡང་ནང་བློན་ཨིན་ཕྱི་བློན་ཨིན་སུ་ཨིན་ཀན་ཁོང་ང་སང་ཀྲག་ཁོང་ང་སང་ཆེ་ཡ་དོན་ནང་ཁེན་ན་སྤེ་ར་ཨིན་སུམ་མིན་སུམ་སྤེ་ར་ཁེན་ན་ཚབ་མ་ཚབ་ས་དྲང་པོ་ཞུས་བཏངས་པ་སང་ན་ ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོ་མི་རང་བཞིན་ཡང་ང་ཏང་སང་མེད་སྤེ་ར་ཡོང་བ་མིན་འདུག། ལྕེ་སྐོར་ལ་བི་ཐད་རྐྱང་ཟ་ཁི་ཐད་ཟེར་རེ། ང་ཏང་མི་ཆེན་མོ་ཨིན་ན་ཆུང་ཙེ་ཨིན་ན་ད་བི་ཏེ་ལྕེ་སྐོར་ཁན་འཇམ་པོ་བཏང་ཁན་བོ་ལ་མི་ཚང་མ་ཐད་ཆ། ཁ་ཏང་ཁ་ཏང་མོལ་བཏང་ཁན་སའི་མོལ་ནང་དྲང་པོ་མོལ་ནང་ཡ་ད་དྲང་པོ་ཨིན་ནང་ཧག་གི་སྤེ་ར་ཨིན་ནང་ཏེ་བོ་ཁ་ཏང་ཁ་ཏང་ཟེར་བཏང་ཁན་ཡང་ཐུགས་མ་ཐད་ཁན་ཅིག་ཁོ་ང་ཏང་མི་ཡོང་། འོ་ཏེ་བོ་ཙོགས་ལ་ཁེན་ན་ཁོང་ང་ཇག་པེག་མ་ན་རྒྱལ་བློན་ཐམས་ཅད་རང་མ་ཨིད་སིན་པེག་ཁོང་ནང་ཡང་བོ་ཐུགས་ཐད་དེ་མེད་པ་སང་ན་ ཨིན་ནང་ཁོང་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ནི་ཆུ་ཅན་ནང་ང་ཅན་ཡོད་པ་སང་ན་ཅང་ཟེར་རང་མེད། ཏེ་ནེ་སྟིང་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ནུབ་རེ་ག་རྟ་པོ་ལོ་རྩེ་ཡ། ཁྱེད་ད་སྐྱག་ཟེར་དུག་ག་ལེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ། ཁྱེད་རེ་ནུབ་ར་ག་ད་སུ་མུ་ལ་ཨིན་ན་དི་སྐྱི་ལ་ཨིན་ན་ག་ལ་ཨིན་ན་ཏེ་བོ་ང་ཏན་ཏན་གྱི་ཇུ་ཆ་མི་འདུག། འོ་ཏེ་རྟ་པོ་ལོ་རྩེ་ནི་རྩེ་ནི་ཏེ་ནེ་རྟའི་ཀ་ན་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཕུལ་བཏང་སེ་ཡ་ག་ཟུག་ཞིག་ད་ཏེ་ནང་ཡོད། ཁོང་མི་མཐུན་པའི་མི་བན་མང་པོ་ཨིན་སེ། ཏེ་ཁྲོ་བ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ངོ་ལོག་མཛད་དེ། ཏེ་ནེ་རྟའི་ཀ་ན་འཕང་བཅུག་སེ། ཏེ་ནེ་རྫིས་སེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་གྲོངས་ཤག་ཟེར་དུག་ཝན་ལེ་བློན་པོ། གྲོངས་པ་སང་ན་མ་ན། མ་ན་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་འོ་ཏེ་ནུབ་ར་ཁོ་རང་ཏེ་འོང་ཤི་ཡ་མ་ན། མ་ན་ཤིའུ་ཆ་དེ་ནང་འུགས་མ་ཤ་ད་ཙོགས་ཤི་ཡ། ལྷག་ས་ལེ་མ་དུག་ཅོས་བཏངས་པ་སང་ལ་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཀ་མཆོད་རྟེན་ཅིག་བཞེངས་པ། འོ་མཆོད་རྟེན་པོ་སྟིང་ན་པག་ཡ་སྐྱག་ཟེར་དུག་པ། ཚང་མ་ཁོང་ངི་གཏམ་བཤད་པོ་ཁེན་ན། དེ་ནས་བར་ཆད་ལ་གྲོངས། ཐུགས་མ་ཐད་ལ་གྲོངས། ཡིད་མ་ཚིམ་ས་གྲོངས། ཁོང་ཁྲོ་ནང་མཉམ་པོ་གྲོངས་པ་ཚང་ན། དེ་ནས་ལོ་མ་ན་ 400 500 ཟེར་ར་ཙོགས། དེ་ནས་ང་ཏང་དག་ས་ལ་ཤིང་འབྲས་ཙོགས་ལ་ཨ་མོ་ལ་མ་འདྲེས་ན་ལུས་སེ། དེ་ནས་ཝན་ལེ་བློན་པོ་མ་མི་མང་པོ་ཡང་བམ་སྐ་ནི་ཡང་ཁྱེད་ན་ད་ལུག་འདུག། ད་དེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ག་རུ་བམ་སོག་སུ་ཨ་བམ་སོག། ཝན་ལེ་བློན་པོ་བམ་ས་ཐུང་ཁན་ནང་ཝན་ལེ་བློན་པོ་དེ་ནང་མ་ན་མ་ཅན་མ་ན་ཐུར་ཐག་སལ་ཁན་ནང་དེ་སྐོར་ལ་ཡང་རུང་མ་མང་པེག་འདུག། དེ་རིང་མང་པེག་སྐོར་ཅ་རག། ང་ཡིན་ནེ་ཀ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་སྐོར་བོ་ང་དེ་རིང་ག་ཟུག་ཞིག་ཚོར། དེ་ཚོར་ཀ་སྐོར་བོ་ངེད་ཅག་ན་སྐུ་མདུན་ལ་ཁྱེད་མ་ན་དག་ས་ངེད་ཅག་སྤྱན་ནང་ཡར་ལ་ཀུ་ལེ། ཡ་ཡིན་ན་ཁྱེད་ན་ང་ཏང་ཁ་སྤེ་ཆོག་གྱུར། དེ་ནས་ཨ་བ་དངོས་གྲུབ་རྣམ་རྒྱལ་ལེ་ང་ཏང་ཨ་ཅེ་ན་ཐང་པ་ཁྱེད་ན་ང་ཏང་ ང་ཏང་ཨ་བ་ལེ་ཡ་ཇ་ན་ཙོགས་ལ་མ་ཁ་སང་མང་པོ་བཞུགས་སོང་ནོག། ཡང་རྒྱལ་རབས་མཁྱེན་མཁན་མང་པོ་བཞུགས་སོང་ནོག། ཡིན་ན་ཆད་པ་ལྷག་པ་མེད་པ་འཁྲུལ་པ་སོང་ཟེར་ཁན་ཡོད་ན་དེ་ནས་དེ་ལ་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སོང་། ཡང་ཨི་ཀ་མང་པོ་སྣན་ཆས་སི་མཇལ་ལྟ་ཡོད་ན་ཐུགས་རྗེ་སྐྱབས་འཇུག་མཛད།